سروں پوزار تا ریل پگالا گشتو، او منا ما گھس گئے مرد ہمیں رنگے، او دومی سینی بلانا لوٹ ہوں، بنا اولی شیخ نے گزارا دا مریلا پرکنو، ہر گے مرد اختیاری یار حصہ، او کلا دعا سلامو، مرد ریلا ما دیں دے دبئی آ، دبئی والا نی کلا دعا سلامو، اولاد مریل دیں دا سو، او تحفہ ریرا شے پلوا دردگوں شے واسطہ کوئی شے چینے، آ مردانی کچاریا ویسا کلنی پلوا دعا سلام، تا پرکنار گردیانی لائی کنتاک، ساستے کارا کمی کنی، سوے میریلا۔ او مرد آمین دے دیسا۔ مرد آمین دے دیسا، نی مکھے سوا شروع کنگا۔ تیری لتر نامے جلالانی و آیا گوں یاری خاطری و ملا یو استے۔ مار کائے، مار کائے۔ دادا مگو سے اسو مار ہم کہ ہمیں منی مگسو لتر یار ملا تو مر دیے چھیے۔ ما اکر پنجوار یار بیسوں۔ تو منا چوری داوی دے دے۔ اچھا، اچھا، یا گال مارے نہیں ڈاکا بتی ضرور کھا یا بری تو تار۔ منوا سانوا سے مٹی کے نا کلام میں جب کا سو کپڑا مترا گال مارا کرا۔ ہم تو تیری نیا ما پیر دیا تھا۔ اچھا، ٹھیک ہے، نواز، نواز پڑتے ہی۔ سن کپڑا تے جلال خان چوری تاوی تا تا گسے جائے۔ نی باغا کوئی ساکی دے تے باغا رنگ دے بنتے۔ بکا تو باغا پلوتا آپ کی دیتا۔ مطلع لاتا مطلع تی جوانی وقت ہے یہ کس طرح کنا۔ مطلع جوانی وقت ہے یہ کس طرح کنا۔ آ وقت ملا دورانی وقت۔ چوری یا بیسرا عاشق۔ چوری یا بیسرا عاشق ملا امیر کا بیتا، امیر کا بیتا تو کور کون بیتا۔ چوری یا ایلا بالا کنا، ایلا بالا کنا، چوری نملی، نملی، آ وقت رندو نمی چیز کو۔ محقق صالح آ گوسری نہیں کو۔ وہ یہودی نامی کتاب دیو، آ کمو سے کو یاد میں تے ٹکڑا ٹکڑا کری۔ وہ لنڈو کتاب آ دس میں نہیں متا کمر سین کرتا ہے۔ خدائی سے زال کارنے کے مطلع دیو۔ تیرا ریما مردی مدارا چکا نندگا۔ مزال کار کات کا مگوستا، اے غریب نواز را میرے جو جان چکا نے تیز گیا، کوئی کشتا مرتا ہے درمانے دیے۔ اچھا۔ میں یار ہزارا کندک سا، اسی ہر دن سے ایک ہی نے کا حقا کمیرا چکا نندی ما درمانا تین سجنی۔ مگوستا، ارکے آلو، کاغنا دشت پاجا، وتی آسا، حاضرہ پہ چوڑا، حاضرہ پہ مقصد، حاضرہ پہ مقصد، وتی ازمان سیدو تا چکائے، وتی تاو جگال وریا، ازمان برائے، موتا چیا، وتی تاو کندے مو پنڈو چیزا۔ مو سامنے کا سیاوار ترا، گوشتا شاہ، تیرا دام تیار مگے منا پنجی خاطرے، وتی میں زالانی دام تیسے۔ تیرا مارا مار یار لائن کنو۔ لوگاک ما کاو مار مار چب و متاجن ترا ہما دعوت کنن زیر ترا بنے کابرو۔ من تام بیگا ترا مار ترا۔ ایلا پالا کنا، ایلا پالا کنا، روشے چوری، تیرا رنگانی چوری منا دستا دگے۔ مجھے من گو تو یار یا کنا۔ اچھا ٹھیک ہے، چوریا دست داتا، ملا خوش بیتا، ملا باغ بازار بیتا، ملا اندر تا، ملا نوکے جوانی آرتا۔ چوری سالا اسکولا بیتا، پرائمری اسکولا پچ جماعت پاسو۔ چوریا گرتا تا پرا کرائے، ملا تصدیقا لکھ دے کہ بگو تو یار، یا کرا چوریا لکھ سا داتا، کاغذات پر تو پیس کا کرے گا۔ ملا خوش بیتا، باغ بازار بیتا، یہ سے بس دو دن دیگا گرتا۔ چوریا پرو گڑ کو مار دیا ٹکر۔ مارا بھی اولا گسنی، گستی ملا گس من ترا جواب ہے۔ ٹھیک ہے۔ ہر آپ بھی سرا کیا اللہ اس یا چوکنا، بلا تک تو سی ہم یا مگا، اس یا تصدیق نو لکھ سرا، گونی اسی چکا دور بار ہم پرچا کٹائے نا۔ ارگا کسی میر کا، کانے کس میں۔ ٹھیک ہے۔ اچھا ٹھیک ہے۔ دور بار لگا، ارزی میر کرا کو تو ہمارے مضمون تو ساتھ لکھ دے۔ ٹھیک ہے۔ عرضی نویسا گوشتا 5 روپیہ چاندی لوٹا تئی درخواست سماعت کنا۔ 5 روپیہ چاندی دیتا دگا دی۔ ہاں۔ سونا درخواست جو مہربانی ڈی سی پیش کرا گوشتا وی درخواست آیا ناظرا تصدیق دائے۔ گوشتی 5 روپیہ مند لوٹا دگا تصدیق دائے نا۔ 5 روپیہ یا دگا۔ بریگنی گوشتا ہے، ناظر صاحب، بازار کے غریب کا تصدیق عطا یا دست بعد ازاں تے ہوتے غیر مضمونی درخواست سماعت میں کدا بیانی۔ ورثہ والا لکھتا چوکی والا ری پلوا، اثر ہمارا سر ہوتے، نقل مروتا سے، اسی پچ نہیں روشا، یا ملزمہ پیش کنے، یا پیٹ یا گوزے، آ وخت ءَ، او وخت نیو، پاکستان شاہی نیو، انگریز زمانہ، آ وخت ءَ جنے پیٹی بوزستو۔ ہاں۔ او وختی پرچا زوت کا چوکی والا ڈی گلاب یار کا۔ چوکی والا تا ملاتے چکا اللہ ہی کار قضا ورتا۔ وختی زال چکا تگائن گو، ارے اولا بوشنا پیٹی بوزو، ارزال گرگا روزنامہ مرکسی تے چیٹو دار گرگا تا۔ مرتا دیما بدانی۔ گوشتی ترا کہ ترا گرو جیلا دو منٹا منا جیلا دے گو موز ما پجی گا بیٹا۔ ترا کا ریت وا جیلا بیتگا۔ تیلا بالا کنا سیرا پو وقتی تو چوکی ولان تو سوتا را بنا کو دوستا۔ گوشتی اب دوستو نے آ چک بنا آش کام لار کو۔ گوشتی اتیا گنا فیصلہ کنے۔ 100 روپیہ سردار منا چاندی چوکی والا زیتا دیگے۔ پچ گرانڈ بازی تا دگے، نی ترا تصدیق نہیں ہوتی، ما بامی کتا۔ نی ترا دین دیو دیر وقت میں دلا سورات کا، ہاں۔ میں دلا سورات کا، تا میں گالے جتا، متا تا ہے سمبرا شیلا تسیلا دیر ویڈا پار۔ اور کمشنر دفترانی دی ذرا بیگو کاغذانی کار۔ او واسطہ اے وا پول کا ملا ترائے دنا کن بڑی ہے یار۔ و داس و سر چکے درخواست نرس و شیش نے کار۔ سوزا واپسی چرا سو کو خانوا یاری۔ گزر دیم نا کوپ کے مردی نا بازو گیڑ سرکاری۔ چو بلوچی سے نگے ٹپی یہ بس کندگے کاری۔ اسی مئی گتا پی دیم تو ہر دو روح بھی چاڑائی۔ گدا مئی دل تہا شتا، تا مئی دل تہا شتا، تا مئی دل تہا شتا، تم مئی دے یہ جتا، تا مئی دے یہ جتا۔ من گوشتا، او مئی تنگے دلڑی، او مئی تنگے دلڑی، ترا کشتے درا بیارتے، ترا آردے لئے اوش مشے، ترا ہیوا چو چو سے ماں، ترا تمبا ماں ہمیں دے ایسا۔ ملا بار سنگ کری ہے۔ ہاں۔ ادا ادا من تیوری آشکان وسی وینی ہمیر گیا پیٹ میں گانا کلیتی نہیں کتی نہ کتی۔ اصل من میں دوزے مزے تو من گرو آشتا مزے آئے لے دیسا۔ سب ورنا گا بیگم یارے میں تے تیرا وطن ورے یا کرنا گا۔ نہ ہر وقت نو استاد بھی گوشتی، ہر چوری نی نگندی تگی نہیں دے، مرتا چوری میں چی نہیں کار۔ تو ادا چیز تم دے گا ادا نو ہر گدلی اس کو ہم نے جوانی پتنی او کمر بازا۔ گوشتی دا توکری رہی دا چی نہیں، مرتا منا پہ مائی کی سر۔ تی حقی مرتا کوئی، تی ہم دا دوت مرتا، مرتا مرتا۔ گوشتی، ہاں، دادو مرتا۔ مرتا یار دار سرو گوشتی، مرتا دار سرو سودا کرو گوشتی، مرتا نی تیرنگا مکنا۔ ہاں۔ موسم چیک کرے کہ اے موسم۔ مرتا نیر، نیر موسم ہلکا۔ اور بیسا کھسے لوگ اس۔ تو گرا زورا۔ اور کھس لوگا چیزی تشتی ہو گیا۔ تو یہ گرد نیت میں امبان ہے۔ ہاں۔ ادا اذنو دیا نہ دیا بانک آشران ون بار تو دیری رات کال۔ مارا ہر کون نزی بھی تو بازار کو متی چاما۔ کوئی سا درا مت مارا لڑا کوتی کرتی۔ ہاں۔ زنانا کتنا ہلک جبار پس متا میں چوری درا جبار پدشت کا دو شیک نہیں۔ دیا سیکتے میں، دیا سیکتے، درا ایک تے مدو سے گال رکھتا۔ نیمے کوئی سا در لوگ۔ اے زنا چوری سنگت کے نی چالاش تو اتکن دے جو بادشت کا۔ متی گندل کی نہیں۔ ہاں۔ نیما دیر دیوار دے گلور کے چوبا میں درا ایک تبرے۔ ہاں۔ آ لدی گیا اپنی تہرات ریبڑی گا۔ دیکھتا مرا تا چلو اندرا بیا گایا۔ اچوک مت راست بارتا۔ مکو دست کا موتا بیا بیا ساتھ کا۔ سلام آتا۔ موتا تو سلام آتا۔ اس کی موتا بس ماما کو سو۔ اے اچوک منشت۔ موتا ماما داد مچے حال ہے۔ داد کوئی آتی نہ داد مرتا۔ مرتا داشا چوک۔ دادو پر دنت میں وچی نے دادو ما پور۔ سچو تو دار تے بول تو تو دار تے۔ کسی میں چلو کیا چھوڑ نے بولتا تو کیا چھوڑ نے۔ کسی تا بڑا داری گئے، بولتا تا بڑا داری گئے۔ کسی بڑا نبی تے جو تمام کیا گفتے چو نے مردا، نبی کیا گفتا۔ اس کی فلان آف ہے پیار۔ آئی آف سونار تو بدنی ایک بڑک، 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 بڑک کر دے واسطہ درکڑا ہے۔ ساوا جی ورتا درا یک نے ہوں۔ ہاں، لا لو۔ تو سیدھا ہے، یار، بھائی۔ ہاں، سیدھا چیز سیدھا ہے، بڑک تو پھرا۔ گولی ہے، بڑک۔ اب ہاؤ، ادا میرا۔ کیڑا گال بات میں بڑا سچا ہے، مستطلا کے پیدا کرنا۔ مت بر کا پیوں کا چوری رکھی ہے۔ نہیں، میں رات دے ما دی چوری بجا آف آشتا۔ ہاں، چوری دا شام پلام ناگے مکتے آف پر صاف نزدیک ناگے۔ ما میں رات دے گوشتی ای چوک تو دے۔ جس طرح خدائی کار پا ای چون درے تے درائی دادو چی چی۔ مرتد، مرتد توک تی نال رس کن را بندے، اٹھی جاتا وہ دے دے آیا، پھر جب وہ دران دس کن درا برو مرتی، گرا گزا تو چوک تا۔ انشاءاللہ، کدن ترا کار کن، تو نہیں گرا جا تو پھجی سکا کوئی چیز۔ دیریگیں زمانہ ئے۔ ورنا دوری گی میڈیا، آ وقت آ ما کہ تو پہ بار کیا کچھ لوکا ما تو پختو ملٹری دے سو یہ اتحاد پر۔ آؤ، میڈیا نو سا یار مزار یار وہاں۔ تین رفتی چپ کا دے، میرا چپ کا بات ہم ملٹری لوٹ بھی نہیں۔ بات بے بات اللہ کی کنٹرول، اللہ کی کنٹرول پر۔ دوربین بیا وقتاں نہ است۔ آواز والا نہیں۔ ہاں، من گیرا بجاڑی ہو، ما یہ دوربین دین، گرمی درد جو، تو تی موت دوربین دی۔ تیرا رو پگئی گا نندگا من دیتا ہو۔ میں لوگا مخت چار پچل کو کوئی سا درا من ری ناچی نہیں۔ ہاں۔ چکو، باز ہو، یا نندگا، بلی حیرت سے چینی وقت من تا، میں سر گفتا مالی کھڑا دیرا میں چلا میں زالی استعمال۔ ہاں۔ وسولی ذاکر زال کا نزی بی دروان، دندا گلورا کنی، اور کار دنک بی سمی درائی زیڈ میں گلورا کنی۔ یہ وقت مشتا نزی بی سنگا، الی میں چوری۔ ماشاءاللہ۔ دورا ناگیں زاوت میں و مقصد دار ور میں۔ وا کور چون تا مرتا شکور دل و کسی۔ اس کی کور بن گشتا ساتا کوئے۔ اللہ وقتا دعا وقتا تو میں چیو، میں چیو۔ سس میں کوئی ہست میرا دیا کاتا۔ اچھا، ٹھیک ہے، دن نیتی کرو سا بتا جنو چوریا میرا بھی ہوں بیزار بگان چوریا بتا جنگا۔ باغا چوری مالا نارگیں بتا جنگا۔ دومی ساو بتا جنگا نی۔ دومی ساو باغ ہے۔ نی یہ دمتا بور بگا ماستے۔ چی گفت نکنا؟ ٹھیک ہے۔ لنگر بستم، ہاں۔ زہر تی بو۔ وہ تو بنتی نا۔ ہر کد مارے زحمت دکھاتی ہے اس کو۔ تیسری کہانی۔ است سرائے رگڑا مقدمہ دے چو یہ سچی چکا چیا اللہ ناراض ہے تو کو۔ ہلکے ابو نغنا ور، شاہ ور۔ تا بیا کو مومی دا موسا نو نو چاہ نغنا پرواز کی نغنا مچے ور۔ ٹھیک ہے۔ بس تک نو چوری مار چر گپلا موسا دیبا۔ منی تنی خان آپ ء مچی شت نوں، مئے کفت نیا گوں نزیکڑا کاں ماہ 13 14 ورا نکڑا آپ ء جار گوشتی ہو۔ ہاں۔ بیگا مئے کفت نی دیما دیما کاں کی کڑا چکو تی کوئی کسی یکی مال کوئی سا دنڈی نلو ہوتے۔ ہاں، تو اتنا استفا۔ ہاں۔ مزے چک چیز۔ اچھا، ٹھیک ہے۔ چوری آفر تو، آفر تو۔ زال کہ نگنا پشگے، نگنانی بومان کئے روس۔ چو! جب اتی پا پش کرا بوت سو بستو۔ آت اے بھاگ تو لشڑے تو بھاگ دلو کائے۔ ہاں۔ اے مٹی کرا کو گسائن انوش بمن نگنا بنا تراس کرا بنا نگنی نہیں۔ اچھو۔ زنانی بو مانا گوں تنگ بیگاں، وقتے متعوشے چوری سر کم دانے۔ بیرا اتکا مگر ہے یا بیتے چی ہم لگی زمن جو اتکا بو ہے نا۔ او چی بو رائے بو نم سے روگنی بو ہے چی مو گستا بندے ایس کیا نیم نیم مچکیا۔ او ان کی دستی ہے لگتی۔ لوکڑا لائٹا نشتا متا چک جر چکڑوک تی۔ اکرے قدری پوا پتوان رانی رونا چور دکرے۔ ٹھیک ہے، ہاں، من ما خود دوستی داتاں تو گنوکی نے صدا گر۔ یا سچا ایک کلپی من خود چنتا۔ یہ نگن نہ ور۔ سچے کم بخت۔ خدا انسی تی، خدا انسی تی تو ہر کار چنتا۔ مرتنی چو زرانانی سیدہ میں من لڑے گھاٹ۔ ہاں۔ مرتن نگن نام مچی لڑا۔ گوشتی ننے نگن نام تا چپی لڑا تا۔ مرتن نگن نام گوشتی سوخت کی نگن نام۔ مرتن تا سوخت چکتا من قسم دے نگن نام۔ ہاں۔ تو نگن نام مارے من تے جے کر گوتن تم تا چپ من۔ یا تم تم گو جانی نگن نام متا کانی۔ خدا دا دلیل کتوں، یرا چے بریں کارے کتوں، نغند نواسوں، سراب مرکتوں، چوری را گفتا، استے باز وقت۔ نی تک تو چوریا نی وقت گفتا چین روا۔ روگ بنادان دیا وقتوں بانگو حال کر ون ون چاوروں دپنا را دیا وشک۔ نی پہ قرار کتاں، نی پہ اشک کتاں، کتاں تو تلاش ہستنا۔ کل تا دلا تک تو نہ۔ رغاں تاں گو۔ ای ہلک چک نغن نات کل بڑ کر تو چوری چ نغن باڑا دے ایر کا۔ ٹھیک ہے۔ نی کار راست ء، اے مئی گالار کا پیس نے یہ چوری ہے، کہ پہ چک چی نے۔ اتنا کا جو نزیکا تارو چک لمبائی مجھے میں روان نگنا دوزا ورا چور یا پیاز اپین کنا، چوری میں بانگون والا گیا، پیسا بھی سمجھ ہاں۔ پین ون چکی تری۔ ٹھیک ہے۔ نی گالار دلا جوڑے تو۔ ٹھیک ہے۔ اچھا، ٹھیک ہے، دا، نشتو، نشتو، وقت بڑی چینے و متاثر دیر بیتا مائے خانو۔ سیدا کرنا، پیو پیرا کوفر اور رنا۔ تورا اندرا، ایرا دیانا، پیدا، متن غنا مچین گندا دا۔ جون لا کروک سا جدا۔ مطلب، ادا بوچی نیستے روگنانی۔ ادا بلا صندوق پہ کھڑا بوئے دے۔ مطلب، اس یت نیم گی ٹوٹ گی بوئے۔ ہاں۔ او کام دا دینا، مطلب، نہ کوئی سا چیز ہے۔ کرگا لڑوا دینا، مطلب، کرگا جیتا مکانا ہے۔ ہاں۔ آئی را دی دینا، تے چوک سے دیوان۔ آ وقت سڑ جا مر جا، باز کمو۔ پی نے من جنا کلا داتو زمین۔ ہاں۔ ما چوک دا جر زمین تا چوریا تورا واسطہ وقت ہے۔ جر بیم چکنی۔ مقدم تن تا شیخ ہم چوری سران۔ ہاں۔ گرام گا کس تک نگن مولا ہے۔ شیرا سو کے گروتی پر میں کو کو ہے۔ دمٹ کا نسکان۔ ما ایرا سوکڑے گا اپنا۔ ہو ایران دا پورا پورا۔ سوکڑے گا دستا برانا، برانا، برانا۔ تو میں چکتا گرم بے پچیس تی پورا۔ ما تو کوئی سوکتا جو لڑتا۔ لوگ ہتلا کی، تو نہیں بلا ما دستا۔ لوگ چکتا گرم بے پچیس تی ملڑ۔ اے چوری با جہاز۔ ہائے۔ انتظار ایک مر خود کا ہے۔ ہاں۔ ٹائمنگ میں چوری برا تو جان کی نہیں۔ دائم یک من دست دات برتا، ما جا کیا سر کڑو۔ اولا سے نسرا۔ اچھا، پورا کڑو پہ دست دات پر۔ دستا۔ نی گوشتا تورا پدار ما، کیا گوشتا؟ ہاں۔ تا نگنا برو، دا ترا تنی با کا آپ برو دار ما۔ ٹھیک۔ ما دا چک تیزا بیسنا، اے کردے نی یہ زالن چو دو بیڑے چوڑو۔ ہاں۔ دیکھتا من پھر را بھی کہ جی تو دیکھتا ہے جد یا سلا گوتا من پشت ہے۔ ہاں۔ آ دو آدمی تیرا تا بھی ہوتی۔ او، نو بلا دی فلانو مرد یا میں مد یہ بتا۔ ہچو کمت تراس کا چور چکا اپنی پارے بتا۔ اور کوٹ بتا ایر کا چور کر دن تو۔ یہ چوک مشینا برتن۔ یک مد گرم تپوا چرکنا چوکاریا ایک کریا تیرا تو کپتا۔ اگا ما کپ کرا اولاد ما بیسا سانگو ڈگرات مانا تھا تو پر دفنا ایرا مانا۔ ادا یا بڑا مچو سکسا پا سکسا متا سلاتی۔ اے پہ متا کپتا گا۔ بڑا چپر بیتا کپتا۔ مکت متا دے ما یا کہ مزے نا کا دادا جڑی نیا جنگ دے مردا جڑی۔ کائے سے چی آ برگے۔ ممنا گا۔ میگی ما یاد کا کرد دکا کوڑی بساڑ ما جڑائی گات کا اوشتا تو ایسا۔ ابو گار چی نگنا۔ مجھے جام کی نا پیانا نیر کا۔ دیتا دنی ما یاد کا، سینی یاد کا۔ دیتا مزے ما یاد کا۔ تی نو لگ دجنی کائے سے چی آ برگے۔ ایرا کا کسی بھائی کائے کا کپتے چوک جگتی۔ اس چی الباو۔ ای خدا جلال خان ہے۔ زیادہ صاحب چی دا کپ اما یک دے سکتا ہوں، ہاں۔ تو قبض میں دل چوپر بیتا۔ موتا دی نہیں پارے چوڑی ہے۔ موتا چرا خو کسی۔ موتا ہو رہا نہیں لگتا در کسی۔ ما یہ تو دیما بیتا چیز کر کرتی پار کرتی۔ ما کہ دست ما کنی متا تو پر دست کی کم کس کا دست مانے۔ متا را ہونے بیتا۔ موتا دی درے میں ہونا بیتا کتا خدا پاک تو۔ گوشتی تو کیا تھا؟ گوشتا بھائی یک لٹے کو نو ہے۔ متا سورائی کار پاکو میں پوز برتو مرتی تو۔ آئی اور تم نفسی خدا سوک دی ما خود گوا چند دل مچتا کیا۔ گوشتا دیو دا کلیم نہ گو جنی رضا کوٹ تو نو سوک نہیں چند نو۔ تیرا ہر میں جنی رب چند تو تم نہ باز وقت کو میں جنی کا۔ ہاں۔ آئی اور پیٹ جد دیا ہے، شے ہم نہ شرا دستر کے دیگر ہوا گو دل میں زال کرم چکا۔ ہاں۔ نہ، نہ، کس نہیں، چپ بھی تھا، کس تو بچی۔ مناسب ابری لوگا، چاہاں گو کو بھی، چاہاں ورگا، نگنا ورگا، گو لوگ نہ نگنا دیگے، دا نشکا وقت۔ مطلب، جو لاہ دا گو تو نیمن ون چاہاں تو دیر بھی تھا۔ دیکھتا مئو والا چوری متا گوات کشتی، او دیسنا نو آئی استا ہے، استی دا بیا۔ او واسطہ متا گال بارے۔ ہاں، آپ گوئی کری تو۔ استی دار کے حالی۔ چکشتہ گڈرائے مردو بلکونو ببلاس نیام رتکا کر کر چکال دو بڑی دو سب کیا۔ اب نہیں تو سب پیرو آئے آئے تو کیا کر بلی لگی جو کا بول جائے۔ یہ بھائی آواز کی کیا رہی تھی؟ نو ورنا میرے نو اپنے نو خبر نہیں۔ ہاں۔ ظالم مگا کا ظالم ناس گورے مقصود اپنے کسی حد چھوٹا ہے۔ ہاں۔ اس کو مخ کر رہا ہلکا۔ پیدا ہوگا ارادہ ہے۔ باز تورا حد۔ ایرانی مقصد ارادہ توانی پاس ء شکل ء ما کزال ء ڈاکہ آند مئے ایرا آستنگی ء مستریں ذمہ یہ آرتا سر کنگے۔ نیم امتا وجانا مرے جو سی داشت خیرات کنگے۔ یعنی بانگ رہے۔ بانگ رہے۔ ہاں۔ تو نمالا تو میں، ما یک یار تا تک ما چوری نہ دا کان، ما اما نہ ما یہ آپ تم یا ہوگا مشکل ہے۔ نمالا ظاہری واری وار تا سادا ہمی ہلکرات، ما بڑا گوان سجانا چرو بیا۔ پجوارے تو۔ نمو پھر اب وہ، ما نہ بیا سکندا ما جانا تو۔ ہاں۔ ما با میں بھی اس پیٹا لیٹ نگات ما یا بیاس ء بہ چیر کتا ما مکریا۔ ما پینگو زہر بار بلا دینا ودا گوما لگی کرا بس بلائے۔ آیا چوک لمی چند دیما دکتا یا تا۔ چوک ما بیتا مکتا ہوتا جو ہوتا جلد لگتا۔ یہ لاک ما ابت کرتا دار گاکتا۔ امائی کا تا ترنے دلید۔ ما آت نیاما کپتوں۔ ادا آت نیاما کپتوں، تا چک سمیر دست بیتگا۔ آت اے دستم دی بیتا کگا۔ مک جانا گل پرتا زار تلا کر یک کتے پس دستار کس کندا بڑتا۔ مائی نی دستاں گیر آرتا ارگا بلا چپکے نی ارگا میں سیگا پولا۔ چوری نبا کا میں دیوتی چوری بلی دستاں چو مرداری تی نو آرتا گا۔ ماوا ما آ کند ہو، پارٹی ما ایت کند ہو۔ ما نشت ہو، ما یا تو زر تو میں دستا سوگے۔ ما کند گو من نہ سا۔ ما عزت کمی گا سوگے دا۔ ما شب عزت سست۔ ما راستے ما دست برا سون کبرا چر سوال کا۔ یہ دا سربس منا، یہ دیری منا۔ ما کھڑا منا گو ماستے کروڑا مرانتی ولکا نیلا۔ میں کلیچی اشتگا میں چیز میں۔ یہ شیر انگور میں۔ ہاں۔ گل ہے۔ ہاں۔ یہ ہو رہا برا۔ ہاں۔ یہ لوہا رہا برا۔ ہاں۔ یہ جمیل ہے۔ ما آیت مانگو دبا میں نشکو۔ گوشتی میں اسی کا من تلاتا۔ ما شوا می نو سمی آہاڑے۔ درست کا جواب دے دیا۔ ہاں۔ اے تے دو جالا ہم نہ گو، نہ جواب نکال دی، باز دیری گو۔ شیر ورد کنا کہ گوشتی میں اے نورے بگوی ہلکا کاری گرو ہلکا دیستا۔ است تقریباً پیش نہیں نیچے۔ دامارو جالا۔ ما پیان کی نو سو نے مکل سے تک مستقبل۔ دامارو جالا۔ اچھا، تو دل راہ کا بکو نہ سنگرانی کا۔ میں سے بات ماسٹر متا ہو۔ وقت نزدیک تو موسم میں آڑ ہے، روزانی بات تو بنے وقت متا۔ میں دورا دورا اپنا ہشتہ مرنشتوں۔ میں آس روک دیگرا چکوں وجہ ہلکا دا۔ ہاں۔ اور شیر ہمار بانج کا گوشتی۔ تو جالا بیا مت نام چی دے دیا۔ اور یار کی مزداری کا۔ ہاں، جالا بیا مکاری۔ اور اصلی وجہ میل کو ہمی ہلکا لے، میل کے میل کا مارنی ہے۔ ہمار کی رات کا میں دہک سے جیسا شینا خدا حال وقت میں جس کے بغیر دے دہے ابرو برزوک میں۔ ہر بلا برزوک میں زالا تلاک ماشا نہیں، میں سب لگا مگا ہستی لگتا۔ ہاں۔ چلو، سب نہ پیدا کیوں ہوتا۔ مرا طلاق سب ٹھیک ہے۔ یہ نہ کتے نہ سودا۔ ٹھیک۔ اے اکشتگو، اے را مجشتگو، تو را گبلا دردتو تو جکن دیا، تو را چو کھتی، کھت ایرے، کھڈی مڑا گیتے، کھت چکا دو سو پدیرے، یہ جا بی دو دے، جو مرد ایرے۔ میں ایرا مرد نہ چو چکے نی تو مارا درا ایک سا، تو ماسٹر پھس بیت منی۔ ہاں، ہاں، وقت سے وقت میں کارے میں نی حال معلوم کر دے دیکھتا۔ میرا گستا مت سے چل پڑے، اس میں جو تلاش کی کر وہ کب چکا دیں۔ وہ کہ پچی نے حکومت کا سے تو تلاش کی کر چکا نہیں۔ یہ مطلب میرا تلاش کا وہ کرنا کر چکا نہیں۔ ایرا ما یہ بیا سکتا، ایرا اگر چو انگا چو روڈا کے، ما یہ آرتا فرق نہیں، سوہنو ہے، ما یہ چاویت والا دوری ہے، چو انگو یہ مطلب دیو نہیں، یہ انگا۔ ہاں. ما امیر ہوا چو کہ ما دیگرا را تبی کرے، ہاں. مطلب نہیں کرنا سیکھے. ما کچک چکا نشت ما، اس ہمیں دونج دا نندا دا، ما چلاک سرا وشا بنا نندا، ما دیست ما بنا نشت. ہاں. اے گوشتو نی کھڑو با. ایک آ پھاد کے کچے کا چوٹیا با جا پھادے لنگو ارچے واقعہ نی. اے ما پھاد کے چوکی اے گپ سا دستا بے وجہ سے نہ لے. گو لیت گا مچو اے گپ اوست اس ربنا آیا قریب آئی گپ تا. اے چی بابرا مانے گوی ببرا۔ اچوک ماما شیر ازی اچوک سیداک ما تیرک سیگا۔ ادا مفتار چا داشت میں خرچ اما یا چوک سا۔ اے زال کنا کے دور میں اے گا کوشت کر دے دست ما یا اے گا کو۔ اے گا کو ماری کی اپنا گردن کا اے گا دیتا۔ ما یا بوتو اے کلا دینی سگرش تو اے گا ما۔ نہ، نہ، مختلف رہائی دست۔ داترا اللہ چکاج کی نمک کھڑو بیسوا۔ من چا قسم رب ذاتنا ارجوت۔ ہما ما یک دست تا دماغ یا اللہ۔ اور یہ آدمی سر کو ہر کس بنا کس تا بوت۔ آدم کا چوک دیو سا دے سمستی۔ اے چمر زیتو پارے تم آن۔ اگو تا دلگا مر را بیتا۔ مک ڈگار چو متا مڑی اگونتا سی اسکندر آنا سے گڈ گے۔ ہاں۔ گوشتی زال سیت لا کے ارتاد گنا صاحب نہ مرت او ماما۔ متا پتی میرا۔ تسی زال ہے سو ما گد مزال اتنا کار ترا آستے۔ او تما یا اللہ ہے۔ می ڈگرا جالا، مزا سو ورد نام ناگے، کھنگڑا نندی، تھری تا ٹیک تا تبیر وابی۔ کہ جالا کانتا گوگی تئی دانو بھرگڑا مگاتا مگتا جاتے۔ اسی کا گوتا مترا خدائی کار کیمتی، آنیان گفتی فیانو مایو، تو بورے تا متا سی اتاس بورے نا۔ اے تو خدائی کار کبو فاتو منا مدینہ دا۔ اسلام آباد، اسلام آباد۔ تو ہو ہم دے اسلام آباد۔ باقی مارا کس وقت اگر دیری یہ دونوں زال والا ناس بانگ آئے۔ ہاں۔ میرا میں ہم تیرا مسکو پیڑا وقت بھاکری دنی جتے تو آج پاتا۔ ہاں۔ آتکا یہ ہلکی، یہ ڈاڈڑوی، یہ زالی سو مردو، گیستے بڑا کس مانے دو۔ بلائیں چغلے سہرے زالی۔ ہاں۔ من بمبا بیگنے، دن مردی بمبا بیگنے، نما وعدہ ایشک۔ من سیدا اتھی آئی گی۔ ہاں۔ دیانا، دیانا، شما ہلکا نزدیک اتکی است جوان۔ جیسے من زیادہ گیستے ماستے بہت سر دست مائے کہ چورو جتنا کہ بچے۔ آسمان سر دست بلار واسطے مور روشا مور۔ سارے نہیں ہوا۔ آزاد گزیڑا۔ یہ روشے وہ میں بنا کر گوشتی۔ جال کہاں ہوتا؟ مکتا کہ تو مشکو کنار کا تم مکتے کہ کلم ہم نہ بلائے درسو۔ مستحان دا مکو کلم ہم نہ بنا جانا۔ تو کہ ہے کہ یہ ملک نہ بنا، یہ وقت ہم نہ بنا۔ ہاں، مشکو کنار نہ گڈی سر میں چھرا، ہمیں کہتے بز مار دیا ہے۔ اجازت کلمہ نہ برتو، مرتد تو کلمہ ہچو برو چی دو تو، یار ایک دستا، یار یہ تو بانگا دو گد مت گوتو جی گل ورکنا۔ بس ٹھیک ہے، بانگا، ٹھیک ہے۔ ما، ہاں، بالکل سے، یہ گل ورکنا۔ لیکن ما گوتو جی گل ورکنا، مرتد چی، گل ور میں اس نے، سگلا منی کرتے سستے ہیں، گڑا بھی سا کلاٹ تو دوستا سے ٹڈگار جی دم کرا کی۔ مجی جان سے دیان تھی مجی جان زیرا، مجی بیرا دا کھلا نہیں کینا، اتری استا دیر نہیں دا میں بیٹا گوتے سے۔ ہما وقتا ما لگ زور کر ناشتے کو، ہمودا دیر سے بکرا ڈلا کنا۔ ٹھیک ہے۔ ہاں، بس تو بالکل گل ٹھیک ہے، میں چلا بلوچی والی دل مت یہ آخری بگڑے میں چوری پہ مکان اتنا دیر چکا دے ہو رہا نہیں۔ میں اے رانست میں تو سوا میں بار نکلے بھی خبردار بھی تو 3 سال آپ تو مت بھی کرنا دے۔ من پتہ نہ کیا ہمودا بیا۔ اتنا کہانی بڑا کھانی میں چیز تھی وہ سکرے۔ دینا، دینا، چوری مار نکلیا کہانی کی نزدیک آتی میری۔ اچھا، تو جیسے دیا کمانی لگ گو، مرتدہ سا لگے ما کوپر۔ اور جالا، بیا سے وہ مستان تھا۔ موج تنگا۔ مطلب موج تنگا ما مور کا بچو واسطے وہ چی نہیں زنی۔ مور کا دا، مور آر بھی۔ ہاں، میں ہند مور زنی۔ مور کا دا کمکانا چیر دے، مطلب چیر دے دیس کتا۔ متائر کا گندا مدن جتا تیار کا دکان گن وقت پولا کا ادھر چائے گے چلی گندا متائر جا پا کوتی اچھن دے تو مدت نہیں دے تم سبق کا رکھا۔ اچھا۔ آس بار ہوا بتا۔ دینا دینا ہفتہ گوستا، دو گوستا، چیز کے زیرگا، جا بھی زیرگا، تیرا کارگا، پکی کو جا بد کمو، کہ بھاکریاں، پورا جانا جگہ، یہ نانا انسان تو اپنے موستا، یہ وہ جو رات کو رہا۔ میرے دوستوں کی آگو، آ پلی، چھڑوا پی، چھڑوا پا، روانا، روانا، دیما، جانا، با، میری، یہ دیما، چھڑے، چھڑا تھا۔ ہاں۔ تا وقت گوئی کیا۔ حقال گو، چرانا، کتن، سوا، منا، رنی، پا، دیگر، دینا، دینا، دینا۔ مشت پنج وار علاقہ و پر بیگا مول سر بوگا، مگا چوٹی چپر مشت رفتار کی۔ ہاں۔ سلام ست تو برائے حال دار سمو سد مجمع مری ہم وطن کروا کتے ما، میں باہر ہوں۔ ہاں، اور وقت باہر میں گرانے کی مت تکلیف تھا۔ سی باقی مدد، ہاں، گمنی دکت دکت مدد والا من مت کو گمنی پنجی بعد بکار مغرب سے۔ ہاں۔ ہزار طرح کے مطلب بنتے۔ یہ پنجی لوگ جو نیس 20 بدوار رہتا ہے۔ ہاں، روز منا پنجی طرح کی پنجی زال تو ایسی نیس پنجی چیز تو۔ ٹھیک ہے۔ اچھا، ٹھیک ہے، محمد داؤد والا باڑو، شوندگو، کاری کا شوندگو، مکتے مسا، رنگ رسنا کرتے میں، تین پیاری جنگو، نے بدینا، مورتا منا واشا، اللہ تمام دے۔ ملار چکر میں مالا سا کہو دمو ما تولا کنا۔ تو کہتا گدی ما وچا یہ مچا یہ مالا سا کہتے مدبر میں تو سزا دی۔ ترائی چکر میں من کہو نہ بولنا۔ ہاں، سدو ہو کھترا۔ ہاں، اولا مسترا ودی تمام۔ مالا مالا پوگو جنا حال دیتا سودا وریا کا مال چا یا کار کو مطلب دینا پیدا سودا۔ وقت میں تو 20 کے جال آفات کا۔ وہ چیز کو۔ ہاں۔ ترک سے تھا، ترک سے۔ جوان اندازہ۔ نوں من جون شوندا موئے دا روشا پنچ تا دو کے گل 12، ستان چکا ہو شے۔ ہاں۔ اچھا۔ دا مدے دا حال کیا میں روشا میں نہ دا۔ موئے دا گل 12، اللہ را کے رکھنے ہو، جتے رستا مالا پوستا، آلما پوستا، یہ برباد دیتا۔ دوست ما سر دو پیسی نواز صاحب پڑگا جو ما یک پل کے وقت دار جو اینا دے گرائے کرن۔ ایک وا۔ ایک وا۔ اے رات کا۔ اور تو تب بیا پر دس میں سب بیا تو تے جوائے روش۔ اور تو تب بیا ہے گو پیر بسم اللہ جی گا سب بیا تو تے جوائے روش۔ تو جوائے گا ہے تی اچ کے گا موسم اور سکی اللہ ادام دل۔ اور تی آجا پھر بھی گا اچ کے موسم، تی آجا پھر بھی اچ کا۔ کچا اللہ قدم بیاری، واجہ گل مڑی ہچ واجہ پھر بندے ہفتے ہم ہم سے مستعد کو۔ ہاں۔ آج دورے کو مہت دوا لگ رہی ہے، مستعد دوروں میں گلی۔ ہاں، ہاں، سر، صحیح، صحیح۔ تو میں کو تو نہ مستعد مفتی اعظم پھر۔ میں کا صرف ان تک تو ہو نہ لگا۔ صحیح کہیں جاریک میں۔ اور تو میں کو تو نہ سو گوشتا تھا، میں تو بہت دل پر۔ دگائی نہیں، میں تو دگے کا دس، دگے کا دس، بکر زلک نام کی بکر لگ پہ لیتا۔ ٹھیک ہے۔ ہاں، ٹھیک ہے۔ دوسرا بچہ جو مرتضی نور مدد کو کو تو انسان ہے۔ ایک مارے۔ یہ مارا دیں گے متا۔ بیوی مار چکا، بے کب جانا بے مار چکا، وقت منتی نا۔ مارا دیں گے بلا موزا، کھلوئے کھیری ہے، دو کوٹو میں حلق مانے۔ ہاں۔ تیرے بات سنے۔ او بادا سے لما، او بار لما، کدے مچیس نکتا۔ ہاں۔ او بار لما۔ ہاں۔ تا لما ہے۔ او دا دگارو، دگارو میرے ما کوٹی ہے، یہ بار تک نکیلا۔ او بو خوان دا پولیس دارے تاک نکنا، او مو دا اندر بیا، کشتے نہ دا مباندا سنبھالا۔ ٹھیک۔ اگاں تیر نہ، مئے پیرا پیسا ساکرا دیانا دیو کرنا، ریوا متا او ہر پیسے۔ اگاں جوانی کا، مئے کوٹیس ہلکا جوانی حدیث۔ ٹھیک۔ ہمیں کریاستے چوک بیگا شاہ سے سرکار کے اندر مکار آکھنے گا۔ ہاں۔ ہمیں کریاستے۔ ٹھیک ہے۔ ہاں، ٹھیک ہے۔ نواسا، نواسے، نواسا، نواس پہ سردار بھی سر تو بانی کو کیا کرتے۔ ٹھیک ہے۔ سیمریٹ چک پوکو زیرگو۔ ایر کا دلا من کا آتکا چک مکوٹی منتا نئے راہ دیا کتا، نئے وسمی دیا کتا۔ من کنو خدائی کارے کلی کسیری سیری سو، ایسی متی اللہ تا پروا، اللہ تا پروا۔ ایر کا چیز جن کا دسا پلس ایر کا تو مدد دے چین کرتا۔ گوشتن، ایدا کئے، کئے، ذکر ءَ کئے کئے؟ ہاں، تو ایک ظالم گرا کئے کئے تو درست مجید نزدیک ءَ لوٹو، ذکر ءَ کئے کئے؟ اچھا، نندگا، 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 بڑی ویڈیو پہنچی میں مجید صاحب میں۔ جو ہے جاکے گوشتن، سب نے کیا توقع نہ، زال گار ہے، گوشتن، نیرگا، یہ کوٹ پاتا دھیان کنا، یا ہاں گھٹنی واسطہ۔ کوٹ ءَ پس آشتی ءَ بس ہور کھٹی کرتے کا وقت و مڑا گو وقت و استے جز رہے گے۔ وہی کہا گے۔ اے ہم نہ کوٹ ہم نہ نشت کا۔ جوائیں، جوائیں جھٹی گوشتا بستے مجھے گیا تھا۔ چوا بھائی وہ، ہاں، چوا، چوا۔ مطلب، ککڑی ہوتا۔ کوا! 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 نواب نے بانگو بھی جب تو تجھے میاں کا نواب نے۔ اور درپ، درپ، درپ میں بمزنی ہوتا تو اس کو بندہ نہیں ہے، وہ ان کو بنا دو۔ اللہ من نے گول دو بنا ہو، اللہ بانگا کروڑ راڑے مردن پھٹ گئے۔ مطلوبات پترا تک میں ارگا نشتر ہوتا۔ اللہ، اللہ ہستے اے بند چوک پر زدہ، اے دو مئی کوٹہ با تک اے دا جانا۔ ہاں۔ اے سید دا چوک نزدیک آتی چار ہے سب۔ اے رنگت خان کا ترجیح تو دیکھتا مرتا ہے کہتا، نا بلا بوہانی کوٹی پر واپس سے، امن کوئی درست پر دیکھتا مرتا، کوکر گو بلیا پد دکھا۔ مار کتا تیمی، مچی سے بلی چومی تا بانگا تک۔ سے مار کتا وا ساتو۔ ایسے، دا بلی انڈا نے کیا لایا گمک تک خوبصورت کنی۔ او، اللہ کار کنا۔ خیر اجل بیسگاٹ نی چوکنا۔ نی بلی در سے گسی۔ اب بلی کنے ہو وقتی میرا پہ کرتا۔ ہاں، گوشتو ایر گا کنان دلا تک سو۔ مزا یکیا گوان چکا نو سلوان زال نام گفتے، او فلان، او فلان، او، اللہ خدا سپورٹ ہونا کہنا۔ تیری ڈبلی آتا ہے۔ یہ شاہدہ زالا مل گا اس تیری ڈبلی کار ہے۔ ان کو خود میں ہاں۔ سمجھتے۔ یکیا دگا ہے متا بنے۔ یکیا تا دائر کا کنو، دو اندر ہونے۔ بلیا کسو، یکے مرتبہ بوم بلی کس کو کچھ چپ کر۔ ٹھیک ہے۔ بانگا مدی سالان جاتے بوانی چکا پاگل پر، پر، پر۔ اس تو نی بانگا دستا کنارا زیا، درا سٹا کنا اندرا میاں ہوتا۔ ہاں۔ ادا بانگا حکمت دست بسا اے چپیں دست میں اے لکیا کپتے۔ اور تا پھر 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 لینا بلے بان کو تر تبلیغ تے یہ ملا مگا اے مستی چلو درا یکے اکری کوہ زیر گے سب چل دلی سی خدائی کو دے تمہیں دست دے میں اے میں چپیں کو فقط کر زار تلاٹ شمل دی۔ ادا گوشو من ادا میں حرج لگ۔ تو کہ دل کو کٹ لوٹ کلندی والے نے۔ ہاں۔ شاید زالا لانسنا ایک دو اپترا کہتا۔ ہاں، وہ تو کو تو ہے تم یاد کرنا تھا۔ اس کو نیل ڈاکٹر سو کھایا درد پہنچا۔ ہاں۔ آ دری مات میں گشی اندر میں درد کی۔ ہاں۔ دانا گال بنا بچے دا میں گوتنا فرق کیا کتی۔ ہاں، گوتنا خواہ وار کا کم کنا۔ اے ابدی زحمت دی بیتونی یا منی چوئے دا میں اکسر یو تیت میں تے پاسی نستے۔ اے دم سے میں تے تو چی بولو سے دا۔ ہاں۔ اگر میں درد کی را دیکھو تو میں تو تیتا تا دیکھتا ملتا، آ دری روشتا۔ یعنی تو منا دوستی، نا دامن دا نسل جان دا دوستی ورد۔ تی نا بلے مڑے چنگے بلی نا مردا جب تو رو گو، گو۔ بلی انجت تو نا بلے بانگو مارتا یا مایا مکا۔ یا، ہے، درپ، درپ۔ مجانی یہ مڑی گیر ڈاکٹر مجانی کا پٹ۔ ٹھیک ہے۔ اللہ، اللہ دا گسو چومی پاک برز گیا، برز گیا، برز گیا، باکری نو کہ ہمت را بس پہ لٹو۔ اون ریزان لٹی گٹے گوشت لٹکی نہ کت۔ کھر گاگ دلتا، آنے تا دیوات کو لٹ چکا دی دستا۔ اذا ڈھنگ و ڈنگ و آتی دا دیوات یہ کر لٹا چی۔ ادا من گور کتا، پر ڈھنگ گرد مچی وا کر دے، من فلانے چو مارے مار دوال بادا تو ای جانا۔ ای سکون رز بیت۔ در بگو منا کلپیاتی ڈھنگ را گیش کو، کتوا ہمیر باک سگان، میرے تا آجز بیسا، ہمارا برگڑیا سگان چو گوہر را دستے۔ بانگ و نماز سے، سے مارے اگن تو نسل دیوان نتوانے، دولا 24 سمری۔ اوکے، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ تو چات مان سیتے ہو، تم کس بار ہو؟ چات مان۔ مر میں طبیعت نہ دعا حال بات میں، میں چاہا دے میں موسم مارا بار ہو گیا کہ میں بیتی حال بیتا۔ ہاں۔ اور بھی دوسرا تھا، من ون ورتوں چا بڑ ورنا چھوڑا چین ورتا۔ تو پھر یار چکا۔ ہاں، میں وتا۔ ترائی چکا۔ اور آواز آستے ہو، ترائی چکا۔ یہ آستے۔ میں من تھا، یہ میری ماں کی اولی سوال تھا کہ کرے میں راستہ۔ من ءَ دعا یار وارت۔ دو چار روچ بیا وا گالی چپا دا چگنا دیوک سی دعا کرنا۔ اس یار چگنا سی کو بیت کے۔ مجھے سمجھا نہ جان کیا بیت۔ اس کی ہے تو۔ ہاں۔ مگر میں نے وہ کیا سکتا ہوں؟ پھر میں نے نہیں سے کہا لگ گئی۔ من نام پولیس سرچی۔ اکو زوتر سبو مدد نام امرای مطور سن کتا۔ بلکہ انسان میں سرچی۔ سات من پیس ہے کتا۔ ٹھیک ہے، دا محمد نہ ملے، ٹھیک ہے، محمد۔ ٹھیک ہے، بابا خلاف ہے۔ خدای را دیوا مارا پشت سا غلطی نہ فرمائے۔ یہ پیش ان کے پیش والے کا یک۔ ٹھیک ہے۔ یہ بات کا غور بران ونی دے برے، تب بیا کہ ندی سا پیچھے چلے گا۔ جتنی لگتا تو درائے، مطلب کہ جانے کا درائے، پورتا ہے رے۔ تران مدرو۔ تو کجا لگتا چیز مری، نہ، من موندا دل مرے۔ مور تو چوری تو درائی دے درائی، وا میں ہم دیا کر گزے۔ تو سی کو میں سکا بری میں جرا دیکھا، خدای الگ پیا کرتا۔ وہ دل نہ کیا چینا گورتو، اور تو دنیا چو ہے دے دیتا، تم نہ پلان کوشتا۔ وہ کچھ کوشتا، میں تو بسرا آدمی دکتو۔ وہ تو مت چوکتا۔ تو چلے تا چو من دیکھتو۔ تو مور تو میں چوکتا، بانگو سے جتا ہے۔ تو مور تو بانگو کیا جتا؟ بانگا میں بابا جتا، بانگو سے جتا۔ مور تو لا الہ الا اللہ۔ بانگا مچی جتا، تو خدای کا سو بانگا میں چوکا۔ بانگو سے جتا، بس کل منی بھیگا پجی کا تبات خدا پت کرے۔ بانگو سے جتا، تو بو ہم کو دیا پیال تو، میں کو دیا بانگو تو دس دس جتا تو۔ تو مور تو سو پکڑے گا، تو سو بانگا مچی جتا، بانگا میں کس تو۔ اچھا، تو پکا بانگ پت کرے گھٹے نہیں گا تو تینا دل کی خالی گولی پت کرے۔ اللہ کا جنہ ہی بتی راکی۔ گوا منی سونا، گوا منی بے حاجی لگا سونا میرے تو۔ وہ بکری لگتے تو بکری مر دے، اس سے تو نہ وہ مر دے ہے۔ تو دوسری گاؤں کو جپتا۔ میں بابا ہے، میں گوشت کرتی، میں یہ چوکو چکا کا۔ اچھا، بانگو کا جتا ہے۔ ہم سب لوگ گناہ کی در چکر مچی ہے، بڑا جتا۔ مجھے گرانو دیے۔ من تو گاڑا مگو تو اتکی گا۔ تو گوا چالا میاری کو دانے چپلا پجیا۔ من مدی مو ہم جیسا کہ وہ ہفت ہے، ہم بھی سوچتی وڈی ہو تو۔ دور اپنی رسائی کے کچوس کے دے۔ جی، نہ، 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 کھا گئے۔ بس۔ ریڈی ہے نی دوبی دے مکے بھائی ہے پنوا بال سلامو۔ بدی چاریا ویتا کی پاتی گل ورا کم بھائی سلامو۔ یہ ہے ما جاتے بات ستکا ماتے سے نو شار گو وسا ما ہی لگتا شار کلی پل بی کلی نو جاوا میں گنو تکیار ہی سر دے دا۔ ہاں، تکیار سر منا پورا تھا۔ ہاں، صحیح ما دین یارے۔